Hymn number 16. Ihsa te langnünung shulüm. Azengtacho lede khiyacho khüdu ihnü throcheh lile. Azengtacho münga thüro lanü khehcheh changdanung e, ta langnünung shulüm. Isaiah-nü thracho akhi 43 arü 4b. Isaiah chapter 43, verse 4b. Ihnü ihsa apüm nengla hita khinung. Tunüo nü I nengdang tsidi ko ihnü nü müire ko thichire, ihnü thali khinung. Tunüo nü I nengdang tsidi ko ihnü nü müire ko thichire. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Khüi Bible la ade ihsanü khiko hiba Bible lanü nyichehnung nü tsü Tsingrangba jingte tsidi. Ako ihsanü Isaiah 43 arü 4b la ade khiko ko hiba yunü chah jakeba Tsingrangba yu khüdu nyichehnung mükapnung. Abüdongba Tsingrangba-nü limih thriba khanglang abinü nyitsarü thrinung külüpde hita yo lile, lipo khüdu arümükeba thüro la. Hütsüba Tsingrangba-nü yocho, ihsanü nyitsarü ihsa tsa ihsa kyocho la thrinung. Arüh asang chodarübai, adüzü adikeh lanü au atsurü ko amü amüsa arüh asang tsü lichongko. Tunüo lipo khüdu mükeba thüro yuzi lile. Hütsüba Tsingrangba-nü yocho, ihsanü nyitsarü ihsa tsa ihsa kyocho la thrinung, ako Abüdongba Tsingrangba-nü Adam tsü alih hirokonü arüh asang chotaba thricho. Adikehlanü au atsurü amünyi amüsa arüh asang tsü lichongko hütsüeko ihsa tsü Tsingrangba kyoba la thricho akangti. Ihsanü ya thila du ngucho mah Jisu Khrista sü müngu. Khüsha Abüdongba Tsingrangba tsüla tu kyorünang mümüdhe. Khüsha adesü ihsa te asanguba Tsingrang amünyi amüsa tsüla tu kyorünang ihsanü nünü müngu ta ade hiba bekhyah la. Reverend Tridong nü Sangtam lithro Dimapur town la tsingyu yale, ako ihnü ih kyoba la, ihsanü ihsa kyoba la thriba, aningnü abi, arühnü hita nyicho yale ko arüh asang ade messenger, amünyi amüsanü hi khüdu report jüba hütsü müdhe yale. Tunüo Abüdongba Tsingrangba tsü omniscient, omnipotent, ako parü yola tsire, apüm müdheba ko apüm la zeh liba Tsingrangba. Hütsüeko libo la, Abüdongba Tsingrangba-nü nüpü, ihsanü ihsa kyocho la, nyitsarü thrinung ako yoba tsü, müchong khüdi nye khüdu thriko, chonü nütsa cho thsang ko, pehjünung nengdang, thrichoba mah, tange abinü thingyo abinü müi. Abüdongba jingte nü tsü tsidie, ako Isaiah 43 tsünü yuzi jüre. Hütsüeko chünye, hiba yunü la ko hiba Bible lanü ihsa te khyücheh changda nyeba tsü, nü tsü nü müling, nü thsang yecho thsa linungba mah, mahkhang lang nü tu hung tu tra tu nyitsarü thsang, tu khüroh-i lanü rocho thsang, nü tsü Abüdongba jingte tsidi, ako nü tsü Abüdongba kyocho la, Tsingrangba kyoba la nü thri lile, ako Tsingrangba-nü nü müire, ako hiba yu tsünü khütang tsitsa ihsa te yo lile. Dimapur town la, nyitsarü khütoi liro, ako nü te tsingdhingcho-i langla, khodesü ko sünüsü müyochehnung. Dimapur town la, yusirüti yoreba mah ata population mono khütoi liro, ko tsingdhing langla amükohnung. Nagaland la mono khütoi liro ko tsingdhing langla census khyaba yangdongti ko kangmüto khyaba hütsüla ya hiba Phulu lanü ihnü yore arahkheh ko yonung kohle. Tunüo yangdongti adrongnü, adrong la voters adrong khyünyerü tsü asürü mii zeh mahkhang lang yangla müliba aning mii asi yoko government khyang submit thsachoba ihsa adrongnü yuchire. India la population khütoi yo ko yode, ihsanü thrahjücho, state tinü thrahjücho, hütsü du misha jürü mah amükohnung population. Whole world, limih apüm la population khütoi yo. Ako ihsa te tsingdhingcho-i langlang, alimih la hütsü amükohnung. Khodesü sünüsü müyochehnung. Ako hütsüla ya yocho kyonü nyitsarü lümcho ko ade liyarü tu mah ko asürü ko alongdi mülibarü apüm khirangnung tala amükohnung thsachonü ihsanü hütsü mümüdhe. Tange, chünyang nührü khyang müdhechaba, Bible Luk 12 arüh 7, chünyang adrongnü khicho yusi roko künyangre. Ako Luk 12 arüh 7 chünyang ihsanü mütonü khiba Bible la hita yonü lile. Ihnü thali khire. Nü thsa chah kuwa mii apüm abinü khichehle. Nü thsa chah kuwa kehcho khütoi yo hajar lakh khütoi yo apüm Tsingrangba-nü khichehle, khicheh lile, tuthu uza adrong tenü nührü awüba. Tuthu uza, ning uza adrong tenü nührü tsü tsidi ako Abüdongba jingte nü tsü akhirang la zehle ko chünyang hiba Bible ihsa te ako surorü ko khirünü nührünü nyicheh lile. Hütsüeko Abüdongba jingte rithsa yu thsala nü tsü mümüli mah ko. Nü tsü atongcho Abüdongba-nü müdhe liba, Abi kyocho la thricho ako nü thsacha kuwa kehcho mii abinü khicheh khangla khang nü la mümüdhenung do. Nü ananglang lire, nü apümnü müdheba, mahkhanglang nü tsüla tu mah ko nünü lümnung kohle, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü la nü tsü müdhe khirang müi lile ko hiri azengtacho yuzi. Isaiah 43 arüh 1 bila hita yonü lile. Ihnü nü aningnü dsicho nü iyo. Abüdongba Tsingrangba-nü ihnü nü sü thsang, tange ihnü nü aningnü dsicho. Ako nü iyo e. Ako yo lile. Hütsüko ih tsü ih thridong chüm hi iyo mah, ih thsanyecho thsanungba mah, ta ih tsü Abüdongba Tsingrangba yo. Isaiah 43 Bible rebenung mükohba, nibenung mükohba nü yuzi ajingcho lile. Adesü Isaiah 49 arüh 16 bila, nü ning ih müyotba la thrahko, ako Tsingrangba-nü yo lile. Nü tsü Abüdongba yo, ako nü ning tsü Abüdongba Tsingrangba müyotba la thrah lile, thrah kejong lile. Akang kakatla nü ning tsü thrah yojong lire thsachonü, nünü tu nguchinge, ako tu khüroi liwünge, nyümong mükhu nünü nguchiba, nünü tsuba, nünü yongba, nünü choba, nü saying kangli tuo, hütsü apüm tsü Abüdongba müyotba, abi akang kakatla thrah yo lire thsachonü, Abüdongba-nü nyümong khüdu hütsü yangchironung. Hita du pehjüba yo mah. Ako azengtacho yuzi. Mika 5 arüh 2 la ihsanü nyümong mükyüpü amilang cho khüdu mii müthsae. Ihsanü Christmas yuse arangcheh nyichoroko. Bethlehem Ephrata, papa te Ephrata ko tsiba sü ade Bethlehem. Hütsüko Mika 5 arüh 2 la, Bethlehem Ephrata, Juda la nü yangza yola khüdu. Juda hitoi tsiba la, nü yangza mükhichiba la khüdu ta nü chahnü Israel nengdang yangthsarü khüdu chüronung. Ako ihsanü Christmas yuse arangcheh nyichoroko. Cho mii müchong bekhyah khikya durole. Hütsüko Bible-nü yoba tsü, Bethlehem Ephrata, nü Juda la yangza yola khüdure. Nü Dimapur town la sünüsü mükhichiba yola khüdu thsanung kohle. Aparünü nü mümüdhenung, aparünü nü ning mii mümüdhenung. Ihnü mii hila nührü akhicheh tu mah la nührü ning ihnü yonge mülümkehrü. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü la nü throchehcho kyo, nü ning tsü abi müyotba la thrah yobarü tsü. Juda lila sünüsü mükhichiba tu mahba Bethlehem nü chahnü Israelrü nengdang yangthsarü khüdu chüronung e ko yocho kyo, nü tsü sü thsang tu thsang ih hajira wala, ih auto driver, mahkhang la ih tu mah tu münguchirü akang, ih akhi amüdhe mühle, ako ih tu mah ako nünü la lümnung kohle. Nünü lümba, ako Abüdongba Tsingrangba-nü lümba tsü khüdu binü papa. Juda lila sünüsü Bethlehem la la limih la achangka müliba yangthsarü chüronung eba tsü lümnü mühle. Tange Bible la ta nü chahnü achangka müliba yangthsarü khüdu chüronung ko ako choyo yoba jücho dikehcho chünye nü kukhiyang. Nü tsü Abüdongba jingte chidie ako Abüdongba-nü nü yangchire, nü dunüsü Abüdongba khyang khakhujejekhang, chükangsü Abüdongba nguchi arangcheh nü khunü nguchinung. Nünü lümba tsüla ih tu mah arüh tsü sü papu alih te khingrü mah, nguchila yarü mah, chükangsü ating tu mah ko nü lümchung ating, tu mah pü kang tikeh, adela cho khüdu changkanung thsale, royanung kohle. Ta Abüdongba jingte la nü tsü khüdu binü precious, nü tsü khüdu binü chidi, Abüdongba-nü nü tsü ba tsü khüdu tsa mütsa, pümdrong tsa pümdrong mütsa mahre. Ta nü tsü Abüdongba nengdang la tsidi, atsiba bekhyah nyichoro chokyo. Hütsüeko, nünü lümba tsüba, Abüdongba Tsingrangba-nü lümba tsüba. Adrongbi, ihnü lümba tsü khüdubinü pa thsareko. Jisu Khrista ijü lümchung tsü khüdubinü papa, tu külüpcho, ihnü adrongbi ipu jangjang thsa, i tsa mütsa. Tsa mütsa yala, adesü Romi la mii anyü longya khütang chüro ni penge müko, risarüte hiri, tsüto penung konung mükonung, zing penung konung mükonung, ako yo a, wa, adela hiri la chüro beko ape mütsa, shirode hita du chürore rüba, khasha mütsa, pümdrong mütsa yala, tsasü riri chosü mah, tusü mah, kuwa heli, longsü yola, ya, panu ze chokyo, ya khasha ya kapra chüro. Lüpcho la mütsa, i lümba tsü amüko, amütsa du, amütsa du, akhi lümlong la parü müipha. Khila yula parü müipha, ihnü la i jangjang tsü khüdubinü yujeba yorübai, ihnü lümba tsü khüdubinü pa amükhyau. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü i chah thingkeko abinü lümba tsü la khüdubinü pa. Tuepü ihnü pa ko thingchero, atsiba kang, nührü hila 100%, nührü khütoi yudsirüti licho, July 15, anyi zelang, i mah nümpü, Eden Hospital la, operation kyo dikehde. Hütsüla lirü shubarü ko doctor nurse tinü yoba tsü. Hila pa khüdu, ihrü hospital ko i ro nguchiyade, nyitsarü hitoi Sangtamrünü ro nü troba, Sangtamrünü arüh pastor ba, concern thsaba, Sangtamrünü müsi chaba hitorü ko arüh mii ngekanung thsa. Tikehko atsiba kang i mah nümde. Ako hütsütade, nyü khüdunü roba alümjing, nyü khüdunü ite hita yocho. Ai, pastor ba, e ang, ihnü yu khüdu yonung. Nü hi, lithro yoe, ako Sangtamrü yoe. Hütsüeko, nü müling, yoe ko talüm, tutu nguchinge müza müki, tutu chonge müza müki, Sangtamrü ninglanü, lithro ninglanü, ako nü tsü hi, nü yo mah ko, hi lithro yoe, lithro fae, Sangtamrü fae, yucho fae, hütsüeko müza müki ling. Avanü yu amütsa ro yorünung, müza müki lingnü. Mah nümpü yakhang ite hütsü yorübai. Ihnü ngiko, ako la dangkhidangnang jüba abi bache tsiko. Ta ila siking la, ihnü lümba, ko Tsingrangba-nü lümba tsü khüdubinü papa, ako hütsütade, Eden Hospital la, ihnü lümroba, müli shiba khüdu tsü, I Reverend thridong hi i yo mah, tange Sangtam lithro Dimapur town la liba Sangtamrü yo. I Reverend thridong hi i yo mah, tange Sangtam yucho yo. Lithroti yo, ako ihnü, adela ichangchang thsanungba tsü amühachi müko lüpcho. Lithronü tu mülaro, Sangtam yuchonü tu khüta lisonyero, i ichangchang linung ihnü i control thsanung tsü amükonung, i yucho yoe, i lithro yoe ba tsü ihnü anyiche khüdu rocho. Hütsü kyoba, nü tsü nüpu yo mah, nührü kukhi yo mah, rü tsü ko, nührü parü bucket lanü, nührü parü tsata penung lichoba, tsata la bichinung lichoba. Müli mükhaba, hütsürü rü chanü tikehba, ali te khingrü nührü apümnü, nührü kocho, kuthsi atsauba hiro. I aikya mah nümpü hütsüla, lak hütsütoi, penü, trochehba, rükuchehba, lichehba tsü, i rükukhinü mah, tsuzarünü mah, nitpürünü mah ta, nührü hila pümrü, nührünü i lichehcho, ko Sangtam yucho la, müdhe lirü, lithroti adrongnü rokonü, i rükukhi, nührünü lichehba, chünye pümrübai. Hütsüko i yo mah, i rükukhi yo mah, tange Sangtam lithro ko Sangtamrü yoe ko, ihnü hütsütade nyichehcho, alümthingba arangcheh rocho. Tange, hiba hila, nyümong khüdu i, khode retire thsako tsiro, ihsa Dimapur Sangtam lithro yo müthsanung. Khode i shizi kula pümpero, Sangtam yuchonü mütsata penung inye khetsü. Hita tela ihrü kukhi müling, ako i müling kangpenung. Tange hila Tsingrangba yunü yoba tsüla, nü tu surola li. Nü müthriye tenü ihnü zishecho, ako i kyobala, ihrü kyobala, nü thridong cham, nü külüpchoe. Limihnü mütsada, limihnü tsada ba bekya apüm tsü khudiba nü kumpüm penge, nü ashirü kangpenge, nü kula adela adong mücho pümpenge, nü ibete tsidi. Abüdongba-nü abi yo lümba ba, ako i lümba ba ko hütsü yongyarabai. Ije lümba tsü khüdubinü ba, ihnü lümba ba, hütsüko Abüdongba jingte, azikyah kangpü, Abüdongba yocho nyitsenung tsü, khüdubinü atsada ko atsalang epü, hiba Bible lanü ko atikehcho lanü, ihnü adrongbi. Tazorore. Nü tsü Abüdongba jingte tsidieko. Nyitsarünü la sünü mümüdhenung ko leta, Jisu Khrista jingte nü tsidi yako yoba tsü nünü lümkeng. Limihnü nü tsidi mütsange, nü mühechinge. Abüdongba-nü la nü tsü hechijüre, nü tsü tsidi. Tsingrangba jingte tsidi kangba hi tsü ange müyangnung, yukheh ako hütsü amüwanung Bible la ang. Nü tronungba, nü hechisohnungba, nyitsarü trong rungnüm yoba jüle ko yoba tsü, akang linü, ihnü, adrongbi dikehrore ta atsiba kang, July 15 romangnü dikehpü, ade dashila, aya, ayuje mah, uwa. Abüdongba Tsingrang. Nü hechisohnungba. Nü changchangnü, nü pu tsü tu mürü roh-i lümnge ihnü nü hechinung, nü tichinung, nü trosohnungba. Ihnü nyitsarü adrong rungnüm yoba jüle. Müi ku müzu shibülung, ku müzu shibülung, müpehjüba Abüdongba-nü i trosohnung shulüm, nührü nyekhe rungnüm yoba jüba. Ihnü khode nü tro thingchorü. Ihnü khode nührü khyang tujo thingchorü. Ihnü rükucho, ihnü trocho. Ako ihnü nü trocho tuba tsü mühle mürang. Tange Abüdongba-nü trochehba, nyitsarü khüdu, ihnü nü rükunung nü tronung, nyitsarü adrong yoba jüle ko yoba tsü, akang yuzi ihnü jüronung, nü mah to. I trosohnung, ihrü kukhi trosohnung, thüre thsasohnung shulüm, ating khüdu lanü, adrongcho kangsohba. Zero balance lanü, thangchinü, akyangba ngusohba, Abüdongba-nü, nü rungnüm yoba jücho, i nengdang. Hütsüko, i tu mah tange Abüdongba-nü, nüsü tsidi khüdue ba trocheh, abi kyoba la, nü tsü thri yobarü tsü, i roh-i, ihrü kukhi roh-i, nüsü tronung, müwajünung, langnünung, kutsüp, yoba jünung, tsara trong lanü khümchoreko. Hiba ahechi, hiba atichi tsü, education akhi amüdhenü mürore. Alih te khingnü mürore, nengse nengkhong lanü müngure, ta Abüdongba chah chingke licho khunü. Abüdongba te uwa ko ticho khunü. I akang la Abüdongba nü tu tsü ihrü kukhi la i sanyarü atsa, ihrü kukhi la nü tu tsü sanyarü atsa ko, thsachonü Abüdongba-nü abi jingte tsidi, ako khyacho pehre. Akang lide. Tsidi, akang lide, thangchinü künyangnü, nührünü, nünü i trorübai, ihnü longdire ko ihnü lümre, i khüde khüde li sangesa, nührü yola nye khüdunü la ihsa müroko ngunung ko, ihnü guarantee jüre. Ihsa nyümong khüta khüta, ihsa Dimapur town la liba, Sangtamrü yutsirü, nyinglirütinü, i khüde khüde linge, aya, ihrü sanyaba, ex-pastor ba, süko, thingnung münung epü, ronung eko. Ako i asü müla rokonü, litho ningla, kukhi ningla, nünü khüta khüta yu langola chorire ko. Asü nyümong mii thichinung e, ihnü, i chah yutsirüti la tunüo, ihnü, nü neng tsü i müyota la thraberü tsü nü pehnung müko, nü pehnung müko. Uwa asu Reverend Chotsimong. Khode abi kang 36 bisa, Yangli Mission Center lanü, yucho lanü, retire thsanung bekhyah chicho, cho asang la, nü müli müroide, nünü adesü biya, ES tsü pü biyade abi khudichoe. Khode, Longkhim town la, ihrü kulanü, ijithela nye kulanü, uwa asu so, kong külüpcho. Longkhim mükang liba area rü yucho, apüm yangdong apüm lanü shibülungcho. Ku müzu, yanglong müzu shibülungpü gari lanü abi asüme tsü yopü yanglilang no jowücho. Hütsüla romang khüdu yopüpü gari lanü Tongar Junction, Tongar kuku no jowücho. Tonga longkhitpü Tonglongsorü alisoborünü hütsüla shikeh yingyapü. Ihrü tikehrü langnürü Reverend Chotimong achangka müyangyo gari la abi mühinung. Ihrü yangdongti dunü thinung epü. Tongar Junction, Tongar kuku lanü longkhitpü Tongarünü thi jowücho. Singdang khütang tsü külüp yopü jüpü, abi kong tsü yopü. Khode longkhitpü chicho, longkhitpü yangdongnü yingyapü arühnü thi jüpü Tonglongsor chichehcho. Tonglongsor khode chicho, Tonglongsorünü arüh hütsüla lirü compound la lirünü yingyacho, ako Tonglongsorünü thi jüpü alisobor chichehcho. Hütsüla yopüpü khanglang, tharangnungba amünyi du wünungba ita alisoborünü, ihrü langnürü tikehrü hita du hilanü müchong khüdi ground lanü hiwü kongyo müchijünung epü. Yang mükangnü abi asüme kong tsü thi jowüpü kongyo lang nowünü tharangcho ade dashi alisobo la yüpjole. Abüdongba Tsingrangbanü, nü müsuro itenü ihnü nü ningnü nü müthehpehcho. Nünü la nü tsü tumarü roh-i tangi ihnü la ade dashi Dimapur town la liba Sangtamrü yutsirüti. Ihnü la nü thingyo lileko, ihnü nü müipehkoko, ako ihnü ade nü tsü chidi kangpehko. Nü akang lide nü thichinung ihnü nyitsarü adrong yopüjole. Nü asü nyümong minü nyitsarütinü nü thichinü nü tharangpehnung. Nü tharangpehpü, nü nyitsarütinü, monotinü, yutsirütinü pehjüpü tsinge, ninglang riwürü hajar adrong auyanglang nowünung ihnü rungnüm yopüjole. Asü nyümong chinü thichinungba, Abüdongbanü rungnüm yopüjü khanglang, tuepü amüi jünirüti, kang liroba nyümong, Abüdongbanü, nü ninglang riwürü hütsütoi rungnüm yopüjüpü, adela abi akang kakala thsa yopüjüpü, ihnü chidi i kyoba la thsipü ihnü tuepü pehjünungba yingyapü. Hai, Sangtamrü tsurüti, tuepü nü yocho münyi chakangsa, January khüdu nyümong yingchocho, nyümong 25 la mütrakehde, lümchung nü thingkehsü thsangyang yaro. Tuepü chakang la i yongkha müyongnung, i biri mükhütsu mütsunung, i adela müi amütsa mütsunung, i arahkheh müchonung, i khürü khüshi müthsanung, namo nüsa müthsanung, parü nengdang müchojünung, i akang la tu tai mülango hütsü tu ihnü nyingcho, parü mülang müyangchinung, parü nengdang müchojünung ko yoba tsü, nünü nyingchoba sü, nyümong 25 kalanü thsangyang yarü mah-o. Abüdongbanü la nünü nyingchoba nyümongnü, nü tsü chidire Abüdongba jingte. Nü chidi, nü akang Abüdongbanü thenye lipü, nü tuepü amütsalang tsiyarore. Tuepü nü yongkha khang kosore. Müi amütsa khang tuepü kosoro. Tu müjingchoba yu amütsa chomeba khyang nü kosorore. Hütsüba chocho nü mümemilang nowünung du mah la. Abüdongbanü la nü mükhase. I tsurü, i jingte, chidieko. Ihnü nü müipehkore. Nü tsü ishang rerepü Abüdongbanü la throchehpü. Aya, Abüdongba mülungrinung to. Abüdongba zi müchüronung to. Amüi. San atsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte abinü müwajüba, nü nitpü, nü ni, nührü tsurü, nührü turü tenü awüba, Abüdongba Tsingrangbanü nü müire, nü akang thsanyangnung tümüküpnü he. Abüdongba jingte yochongi, nü tsü Abüdongba kyoba la thsikhoko, Tsingrangba kyoba la thsichoeko, hütsüeko nü tsimenung tsü ringsereba nyümong khüdu. Nyümong mükhu, tsumelo, yongmelo, chomejülo. O ihnü throchehba langnürü, ihnü throchehba dikehrüti, chakangsa adela dikehrü yola, asi kangchinü müsuchehba tsinungba. Akang la i nengdang yarüti, nü thsacholanü lithro khüdu thsanyangjüloba, nü thsacholanü, i thsacholanü, ihrü mülung, ihrü ministry, ihrü department thsanyangjüloba, Abüdongbanü la ringse tase yingyaleko. Müsa müsa ta chonü, Eden Hospital la, ihnü anyingchoba khüdu, hütsüba lang nührünü yode, yuje ih Sangtamrü yoe, Sangtamrü fae. Ihnü tu choro, ih pastor banü Sangtamrü ih tsurüba mürang amütsa chokhang. Amütsa nguchikhang la ihnü Sangtamrü ih tsurüba mürangba, Eden Hospital lanü, ihnü athongcheh khüdu khyücho. Ihnü nührü te ade yuzi chore, nü dikehrü dikehlarü, nünü tu choro, nünü tu lümro, ako nü tu la tsiro, hütsü, nü pekya nü pu nengdang mah ako ta Sangtamrü nengdang, nührü ministry nengdang, nührü lithro nengdang, nünü yachoreba, müza müki chonü, müza müki tsenü, kang ayong tse wünungba, cho thüre khe ta shi wünungba, adenü tsümeba, chomeba, adenü khanglang khimülaba, tsume yongme khanglang, aya. Abüdongba rihlong charonung ko, nyitsarü bete la tsichehnung ko le ta Abüdongba rihlong charonung. Hütsüeko ihsa dikehrü dikehlarünü nüpa, hiri yutirüti atsalangnü. Yutirü müipi, nü kukhi khüdu, colony khüdu, thrijemülung khüdu la, lang nührü ko nü khyang nyümkehjüba lango la linung. Nü cho nyacho, nü tsa nyacho, cho tsade, ije fahi mürase denü Sangtamrü ih tsureko. Ije pe mürase denü, ije kukhi ih tsureko. Ije akang ih tsureko. Ta Abüdongba nü la nü ibe te tsidi. Ihnü nü throchehcho, ako amütsa lang se mütsi so nyerere. Hütsüeko, akhudiba Korinth akhi 6 arü 20 la. Abinü nührü alingnü licho. Hütsüeko nührü fü, Tsingrangba ahechi nengdang biching. Tsingrangbanü, nührü alingnü lichoe, hütsüeko ha. Khüdubi nengdang nührü fü hi, Tsingrangba ahechi nengdang biching ko chereba mah Bible la biching. Ako yo lile. Khüdubi nengdang biching. Lede nengdang ha. Ako müjüko. Ihsa kukhi ihsa akang. Khüdubi nengdang parünü amüshu jüchobae. Hütsüeko amüshu jüba akang hi. Ipunü münyaba ipunü rase yuje la. Ih hi parü yoe. Ako yuje la ihsa akang linung. Nengsekhi tsi khüdu arü asang la. Abüdongba tsü Tsingrangbae pü mütheng. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yo. Ihsa Abüdongba yo. Akhudiba Korinth 6 arü 19 bila. Nührü aparü yo mah ta Tsingrangba yo. Bible yuzi. Nührü parü yo mah ko. Nü akang tsü nü yo mah. Thridong cham. Nü yo mah ko. Nü akang hi nü yo mah. Tuepü nü müsa müsa. Müza müki nguchi. Nü pu fü la tsakeba tsü pehjang ra. Ta nü Sangtamrü yo. Lithro yo. Ihnü asha hiro jüchoe langla, ipu tsü la pehjang, ta Sangtam lithro asha khesohrüba mürüto, Sangtamrü asha khesohrüba mürüto. Hütsüeko adenyang, ihrü pastor fellowship, adikeh, Nagarjan la, Tangkhul Baptist Church la, ih khyang yuchonung yo jücho tsü, ihnü pastor dide, hiba yu bichinü yochoe, nü tu, lithro la nguchinge, nü yo mah ko, nü Abüdongba yo, müza müki nü chakang. Nünü choba tsü müza müki, nü lithro tsanyang sohnung, nü lithro asha khesohnung, nührü mülung asha khesohnung nengdang tonü. Ako changdanü rochoe atenyang tsü, hiba yu lanü khyacheh, hütsüeko ang. Sünüsü tu müyonge, hiri Bible yuzi, khunü, ih tsü nyacho mütsanung. Ih lümcho la ih mütsenung, tange ih lithro nengdang yanung, yucho nengdang yanung, ih khyang nyümkehjüba, khai pastoral ministry liro, hütsü nengdang ih yanung mah la, ih khyang pastor nguchi nyümkehjüba, ih saying kangli mürase, ih zi ih mung mütsa chonü, ako ih saying kangli mürase chonü, ih mütsa chonü, ih mülung ihnü mütsanyang chonung, nü mülung nünü tatsanyang chota, nü cha thingke kanyang longphinü, aya. Abi khyanglangnü rorübae ko, abi khyanglangnü jürübae ko, abi khyanglangnü kedarübae ko ba tsanung tunung nü tsü Abüdongba yo, abinü nü tsü tsidi. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la tsenü, achangka tsü, kang adrong tsiko, ihsa Sangtamrü langnürü khüdu, yongkhanü lese sücho. Hütsüba asüme bi khonü, imize khonü, bacho. Arüh liba müdüm, müchie de, arüh müyangrü, khüdubinü, kusi thirü die, akola langla yingyako karila, akola asüme hiba la tsü, akola anyüla irü, wüko chiko. Hütsüwü, chiba khanglang, khode, arühnü asüme tsü chicho. Arüh müyangrü tsünü, asüme de yaba. Hahai, khangingbong! Khangingbong! Nü sünge ihrünü müli yanungko khanyingbong. Akohta gari la tsü mütakehba arüh müyangrü süba la tsü khongzede yorübai. Ihnü thingyale. Khanyingbong. Aya. Ro thsala. Limih nengdang wü sücho mah-o. Ilümla. Amünyi yuma bala. Mahkhanglang khüdubinü bahadur. Khüdubinü sübairü. Ro thsala wüpü. Arorünü süsohcho-i langlang, khanyingbong, ako tsingre. Ta aparünü tayong, tayong, tatsu, tatsu nge müchase süba. Adesü, kongbe dela khanyingbong. Ahai! Aya, yongkha müchase sürüdela, yongkhanü müchase, müinü tsuse sürü Abüdongba jingte, ih akang tsü tsidi ye. Epü, mülümrütinü, tuepü süba, khanyingbong, ako yoro. Ihrü pastor tinü mii, müi tsuse, yongkha yongse süchola. Acho mütsarü tsü yumi. Tsingrangba jingte nü tsü tsidi. Ta nü jangjangnü müza müki mütsaba. Tsuse yongseba. Müi kulang. Kuthsi khüpalong licho apüm. Nü la atsanü leseba. Nü punü tsuse yongseba. Müi kulanü. Asa. Mütonungba yüpchorüba. Nührü tsutu chani. Nüni nüni tu. Nührü tsura. Tsuzarü la. Hitoi thosha palüm. Roba nührü kurüba. Nünü zake baba, kuthsi sala penglanü kheche kheche, nührü ku kuthsi pekhang. Lutsu hütsü ibai, lupi hütsü ibai, ku hütsü ibai ba, rungnü müsurüba, to müsurüba, nünü yongse, nünü tsuse ba tsünü, atsa müyangrüba, doctor nü ade lak hütsü du hi rungrüba, apalang hi tsingrüba, tsuse yongse nungba nengdang Abüdongba nünü müthiko, Abüdongba jingte nü tsidi, nü akang tuepü müsa müsa bichiro, Abüdongrü lile ko, Abüdongrü lile, hütsünü Bible la yoba tsü, nührü yo mah, ta nührü tsü iyo, müza müki akang ling, süba khanglang, ahai, khanyingbong, yongkhanü müchase süchola, lese süchola, khanyingbong la mütsi ta sonya, ako ihnü hütsülanü ngichocho, hiba pholulanü ihnü Sangtamrü te chomüchire. Abüdongba Jisu Khrista nengla müsicho, akang khakujacho, yuje la nohlüm khyang, akhudiba Korinrü akhi 10, arüh 31 la, hütsüko, nührünü tu nguchinang, tsunge ko yonge, Tsingrangba hechinung nengdang, tsung yong. Tsume yongme, Abüdongba Jisu Khrista jingte afü thsanyang khangba khanglang, kuthsi apüm beba ijala sobe, kula lirü khyang, anying lirü khyang sa kuthsi manying jaba, akang ta tsü, tunüo nü tsü Abüdongba jingte tsidi. Hütsüko adesü cho, thüre kheta shi wünung lilenung, nünü nyingchoba tsü, lümcheng, ako nü rachide, nü tsü mamolie ko talam, nü Abüdongba jingte tsidi, nü neng abi müyotala thayo bole, ihnü lede nü müire, nü yo mah, ta, nünü lüm, nü tsü Abüdongba yo. Nguchime thsame chomenung, tsüde ih yo mah, ih Abüdongba yo, Abüdongba nü müwajang, ihsa müjangnü yanung. Müjangnü yakhonü mükhurangnung. Amüi ihsanü tsadi. Nü Abüdongba jingte tsidie pü Bible yuzi, nünü yuchiko. Hi nyitsarünü külüpchehchoba mah. Nyitsarünü, arüh bete tsidi mütsange, nü Abüdongba jingte tsidi tsarü tsachonü. Abüdongba yocho nying. Lithro amülong, tiche mülong, nüni, nüni tu tsuzarü, turünü lanü pehjünung, tange Abüdongba jingte tsidi, abinü, abi kyoba lanü ticho, nyümong khüdu yangchironung, yuje cho tsenung, adudinü dikeh, adesü thali Abüdongba yula, yuje la ako nguwünung, Abüdongba nü trorü kulang nangba, ihsa müjangnü dangkhidangnang, hiba nguchi khangdire.